Ka·sara ripengrang, anga na·simangko pilakna skang pringnang. Ia somaio anga dingtangmancha re·baenggipa 27 tariko MLA-na election punani bidingo angni 57 ST constituency-o donggipa pilak ma·gipa pagiparangko ku·mong rimna gita kusi ong·benga. An·ching uia ia sorkari, an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ni re·dilanichi, an·ching Meghalaya aro Garo Hills-o bang·a nama development-rangko dakaha. District-ko kuliaha, civil subdivision-rangko kuliaha, block gitalrangko kuliaha, rama jal·ang galchipe dongiparangko tariaha, Turani Governor House galchipe dongipakoba gital dake tarie tangka paisarangko chapdape rikaha, aro an·ching Daluba gitalgipa civil subdivision-ko on·aha, hospital-ni improvement-rangko nikna man·aha, ambulance-rang dongaha, 108 dongaha, chu·onga gita doctor-rang dongaha, aro mini stadium, school building-rang, dingtang dingtang dal·dalgipa project-rang an·ching 57 constituency-ni area-oba ong·aha. Uni gimin, ripengrang, anga na·simangko mol·molenga. Ia re·baenggipa 27 tariko pil·e gitalgipa sorkariko rikna, an·ching Meghalaya a·doko gitalgipa sorkariko rikna, election pun susaani ong·piltaigen. Ia election-o na·simang sakantian chanchibewale, ia chingni party-na, an·chingni NPP party-ni dilgipako bilakatna aro mikkangchi Chief Minister taripilna an·ching sakantian ku·monge ia 57-o, Dalu 57 ST constituency-o donggipa manderangba uni on·gimin candidate-na angna 27 tariko vote-ko on·e cheatna dakchakpabo ine anga mol·molgen. Maina an·ching area-o bang·a dakna nanggni kamrang donga, chu·sokgijagiparang donga, jedakode na·simangni ka·sae vote on·anichi aro Nokgipa Isolni ka·sae dakchakanichi chegenchim ong·ode, gital nambata development-rangko ra·bana an·ching man·gen ine anga ka·dongsoenga. Anga bang·e aganjawa, ia pilakko, iarangko agane, angni pilak ma·gipa pagipa, jong-ada, no-abirangko anga mol·molgen. Hai ku·cholsan ong·na, aro re·baenggipa 27 tariko NPP-ni symbol, ki·tapni noksao pune, angko gnigipa changna chena gita dakchakpabo ine anga mol·molenga. Mitela.